Akin ey? Amo, bawal isumpet. Inakan mo, di insumpet mo la lamang ed abung yo. Wala ka gusto. Isopas tayo. Sureball. Sureball atan, ah. Tigago mo? Malalako ya halo-halo. Malalako kay halo-halo? Uran bala, wala ngalew. Anggapo. Uran kasi talagang gapo yung mga luta. Dapat no ampetang, awa. Ulan dara may kay Bam diyan manaya? Limaray inatey. Inay? Ang italilayo kin, payabol ya pangkandila to. Ah, inda na pangkandila to may inatey. On. Kasi mo, awa. Kasi lanti. Nitala, duga-duga nitalara manaya, eh. Ay, oh. Ay, nalapo kay kono inatey. Sarap din sirom diyan. Sarag to pa. Diyan, irom kayo, irom kayo. Nalapuan yo? Nalapo kami inatey, angiter kami abuloy. Aduay na natay. On. Maysirom kami diay, ta nalapo kami di inatey. Okay, ag ki lan sumpot a diretso ka, abungan yo eh. Mampagpag kayo. Mampagpag kayo? Kina? Kasi kandaramay akukulaw lanti, no nanlapo ka di inatey, agka ni nayari onloob ed abung. Nangel mo? Dira, ontan ray babagad akukulaw. Akin balet, naglaman makatumbok, tinatila? Nanti mo. Hindi ah. Siyempre, no manakar ka. Malay mo, no manakar ka, walad benegan mo manaya, eh. Padi nangneng mo, no timumbok. Minsan, sa kilamet, no walay inter da, sikan kanen mo, akan mo la diman, ag mo la isusumpet. Ah, ontan iray pamayen, ha? Alimaon ko na eh. Akin ey? Amo, bawal isumpet. Inakan mo, di insumpet mo la lamang ed abung yo. Wala ka gusto. Wala ka gusto mo. Awa. Onto, ah. Duga, ah. Ah. Oh. Duga, may kamo. Maong tay mas nararamay akukulaw diman, ha? Kung natatalusan so ibabaga da, no anto raramay pamahiin da? Iraraman may kukulaw. Talaga man, iraraman so pamahiin da ri daan ya totoon talaga, nen saman ni man. Okay. Akin? Kat, sakto dati! Ano naman yun? Mas nay. Mas nay? Ay, dumaruga, wala. Inatid niya, wala. Isopas tayo. Sureball. Sureball atan, nani, onla tayo. Sureball tayo, ha? Ha? Isopas tayo, nani, ha? Tawag ta kay diyan, nani. Sige, sige. Balet babagadaramay akukulaw, bawal ko ni mangawit. Sige. Ay, yung tilaman. Tilaman niya, amin. Tilaman, oh. Sige, ukutan tayo lang, sureball man. Oh, nani, ha? Ah, nani, ta kay diyan, mananengneng tayo diyan, ha? Sige, sige. Sige, sige. Nani, magano? Alas na.